Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Moi bishi din hoise ki patients khan laga updates iman na de, time time ki hi moi dibole pari ase. So problems olai thake ki account to stuck hoi jai. Ajikali sob te etu happen kuri ase. YouTubers khan charity ja time te transaction heavy, heavy koile bishi amount hoi kena kunuba 10 toka charity la tu enia ahe, 20 toka, 1000 hobi, 500 hobi, na 100 hobi, enika alag alag jaga pra etu ahise koile tu account tu bishi aha pra ase niki, alag alag jaga pra aha ase niki, etu pra tu bon kuri de, 24 hours karne etu bon kuri de. So enia hoi kena charity thik pra nai. Etu karne tu moikhan etu charity bonai kena ki ekta treatment jabole saman poisa pa nai koile tu bona manu moikhan time phila eman dangor stage di kena dukh pai kena ahi kena taikhan osor te pongja moi laga bhabna bi satisfy nohoi. Aru malik khan te bi enia hoi na thakibo bhabna kora time te bishi bhag manu skip kuri kena bi ahi ase. Hoile bi bishi dukh, kun ki kobole napara. Etu la situation eneka koa karne etu malik khan osor te yate dada khan ase, taikhan bimar hoi kena August para shuru kuri kena eta toh December pongji jai ase, pongji bole time hoi ase. Eneka bimar hoi ase koi ase. Baba ekta ase, bacha khan ase, tai la maiki moikhan side te dikhi ase. Tai kinika bimar ase, taikhan para he kobo. Bishi dukh la kisa koi kena moi ke request kuri na, it has been many days. Hoile bi aji pongji bole pari ase tahan la ghor te. Etu karne olop details janibo aro repeat nakuri thakibo. Hodai moi etu koi thake ki manu ekta te nichu ke ekta hath to nichu karne ase, ekta hath to dunia manu karne ase koa nisina. Nichu ke thaka blessing ekta chutu mutu hoile bi share kuri kena kunuba life bachai dia to, dukh pa halka kuri dia to hodai bi moikhan ke upor wala para etu upor te bless kuribole moikhan biswas kuri kena apni khan la madad bishi laga jaga te aji bi pongji na ase koina etu janai di ase. Anyway, cameraman olop close te ahibole kobo, yate patient to dikhai di ase. Eta bishi moina hoi jai ase, health te effect hoi jai kena bira bole tan hor age te ami khan video ke highlights te di di ase. Uthi bole, bira bole, latrine urine jabole bi eta to dukh jaga te hoi jai ase. Ena hoi kena bikha to kote bikhai ase koisile? Etu jaga. Etu jaga de? Etu theng duita ekta. To hilibo, kinika type te bikhai ase etu? Hilibo napare aro uthibo napare, latrine urine jabole napare. Jo kali bi pisap to balding te kuri ase. Balding khan de kiba kuri ase na? Etu restless bikhai ase. Oh. To khumabole napare na, ena bikhaise koile? Kha loa to kina khai ase? Kha loa bi khabole napare, ek chamuch bi khabole napare. To dusra pet khan te etu upor te bikhai ase na? Etu pet bi ketiaba bikhai, bhat nakhao para na. Aru gastric bi hoi. Aru hospital te jai saise? Hospital te yate ghor osor te jaise, Mon te bi jaise, hoile bi vaccine loa nai. Vaccine loa nai ko? Pach choi baar jaise. Eta ase. Moikhan ke sa manu khan bishi manu yate ase. Apni bi jani ase. Dikhi na ase. So, moi ke mati ase. Moi ke mata toh etu khan ke mata ase. Sa manu khan la opor te moikhan la dukh share kuri ase. To ki bhabna kuri kena mati ase? Moi laga dukh sukh nang etu phai laga Chinglem pra. Poila poila bi ena madad kuri thaka dikhi na. Aji bi phai Chinglem ke bishi hok kuri na. Bonai dibo koi na. Nang ke bishi khushi paise. Apni ke moi bishi thanks dise. Apna moi mata ekko napara, ekko najana manu, dukhia manu, hajila wala pra, mata to hat aha pra. Nija la koke ase koine nang aha pa bishi thanks dise nang ke bi. Aro apni eneka bonai dibo koine bishi mon dangor hoine moi ena mata ase. Aro moi ke madad kori bole, kori dibo niki, Jisu pra rasta khuli dibo niki bhabna kori. Etiya moi koa kotha toh sob moikhan ke koa laga kotha ekta ase. Mane tai la dukh kun ke share nakora. Etiya dada la naam kita hoisile? Khampai. Tai la naam toh Khampai ase. Tai Konyak manu ase. Na hajira kora etiya koa nisina. Hajira te jai cha bagan te kam kore enia kurina family toh pali kena. Tai la maiki tai jun bi enika kuri kena kha manu ase. Toh enia dukh hoi ja toh etiya toh bishi dukh jaga ekta te aru etiya bikhai kena bhal hoi ja nohoi kena. Etiya three four months enia dukh pa toh ami khan la opor te share kuri di ase. Bishi thanks di ase. Aji moikhan mata nishina Father Tinglem ahai kena moikhan dukh sabole, moikhan laga family dikhai dibole aha karne bishi thanks di ase. Moikhan toh tai bimar hoina August mohina para bimar hoina etia char mohina pongji ase. Moikhan bacha charjun ase. Bacha khan charjun thaka toh moi bacha khan toh dangor hoa nai. Moi ekla hi kam kuribole olai. Ghor te bi, kheti ke bi, kot kot te bi moi ekla jabole olai. Hajila moi kuri kena khai. Bacha khan laga school te moi sai. Eneka moi ekla ena dukh pai thaka. Tai toh ena bimar hoa ke bi moi first te Sonari loi jaise. Etu piche te Namdalau ke tin bar jaise, Sonari ke ek bar jaise, Mon ke tin bar jaise. Bhal hobo naki koi kena, usor usor hi bhal hobo naki koi kena, moikhan toh poisa khan eneka sob philai na aha ase. Hoile bi etia tak bhal hoa nai. Usor usor te jai kena etia toh khotom hoise. Hoile bi upai na thaka karne poisa 1 toka, 2 toka hoile bi apni khan modot kuribo koi kena hope kuri ase. Aro bhapna ke ake modot kuribi. Moikhan dur te jai sa nai. Etu karne dur te ekbar jabo naki koi kena tai ke na mata ase. So apni khan morom kurina bhapna kurise koile toh willingly apni etu dise koile etu toh dangor blessing aro tai ke life bachai dibole jaga te hobo koi kena moikhan kuri kena aha nisina apni khan ke hope kuri ase. So kiman manu yate sai ase, tai khan la dukh toh nichu la dukh karne ekbar bhapna kuri sai kena apni khan laga morom moikhan la upor te share kuri dibi koi kena viewers khan upor te janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all. Aro next video ke log pabo.